ГӀишлош хьалъяра кхоачам лелаеш йола гӀум дукхагӀболча водителаша машинаш дӀа а ца къовлаш дӀахьокх. ХӀаьта из гӀулакх бокъонца леладой хьожаш, вай наькъашка рейд дӀайихьар экологе йолча комитето, ГИБДД болхлошца цхьана. Бадар Радовзита тха аргӀанача сюжете. Укх метте ер рейд аргӀал дӀахьош яц, 15-лагӀча посте гӀолла чакхйоал вай республике хьачумелехь гӀуми, кхери, иштта кхыдола гӀишлон материалаш а. Строительни белхаш ма дий вай республике йолаш, да. Цул сыпучий груз наькъа машен, КамАЗ йодаш хилча, йоккха машен йодаш хилча, тӀехьашка из гӀум яле, жагӀа бале, цу муха дий, дӀабетташ тӀехьашка машенаш новкъарле юс, да, никъ бехк бу цар, йоах. Никъ бехк бергбоацаш вай республике наькъа цӀена хургдолаш, цу тӀа мероприяти я дӀахьош. Экологе йолча комитета бахархошкара масехказа латкъамаш хиннадар, дӀакъайла боацаш мухь ийца додача машенаша никъ бехк бецаш, зӀамигача машенай водителашта кхерам бу яхаш. Хьона наькъа тӀа воагӀаш хилча, хьона хьалха йодаш машено помеха еш хилча, аварийни ситуаци создавать ма йеций, дий хьона. ТӀаккха дӀахьалха ца ваьлча, хьалха ца ваьлча, валмаш вал, еррига из гӀум, хӀама хьона хьадетташ хилча, дий хьона, хала да из шо. Из хӀама Ӏодитасаш шоай, мегацаре из де, дий хьона. Мухь ийца йолхача езача машенай водителаш гӀум гатта тӀатеха дӀакъайлаяьккхац, царна мотт гӀум кхера бац, цудухьа наьха кица бӀаргаш дохадергдац. ХӀаьта мухь ийца йодача машена тӀехьа латташ я мо наькъа тӀарча водителашта новкъарле яр царна вала дагадац. Иштта акце доакъашхоша езача машенай водителашта дагайохийтар наькъа тӀара кхерамзлен бокъонаш лелаяр. ДӀайийкъар буклеташ, цар тӀара белгалъяьхай мухь кхухьача хана лорае еза бокъонаш. ХӀаьта ер тайпара рейдаш укх метте хьалхара дӀахьош яц. Оаха ер акци дезлагӀа еш я, тӀаккха укх акцеца деш бола болх малагӀа ба, грузовой машенаш, которые везут сыпучий материал, похожие машенаш, тенташ накрытые яц царна. ТӀаккха хьалхарчунга хьежача, значительно дикагӀа я ситуаци. Ну, есть нарушители, болаш ба, тент доацаш я машенаш. ГӀалаташ доацаш да санзар таханарде, еррига а пхи машен соцаяр. Водителашта гӀод техар, хӀаьта экологе комитети ГИБДД-й болхлоша соцам бар ер тайпара рейдаш каст-каста дӀакхухьаргья аьнна. Мержоева Фарида, Аушев Ризван, «Керда хоамаш».